Wosi onyala khunyola kwa mfano inze khuba tsipicha mana namenya nakhuba tsipicha natsiakho mukilasi tawe. Nekalekha nzire abundu benyakho ndi babolanga bakhaba mundu manya photographer. Akalekha inze toto nayanza ipicha, ne shi nasoma ta. Manya HR, niba wamanya maybe wandolakho, onyala khubola ori khu makhuba kenako? Ndabola ni bulahi obe ni passion, nobe ni passion, mpaka obe ni backup ye passion yoyo, na that backup ni kuzia mu sukulu. Uzie osome editing, izi picha zizi. Uzie osome, kobe ni, nokola izi picha, kobe ni different courses zionyala kokola. And to add on that, ndamoloma ku, especially mu industry ya amanyi, which is hospitality. Olola abandu babola, "Oh, nzi nomudechi, nzi ndamanya kodeka, kunyi Barusha kodeka," but bibila, genyekana kandi osome, onyole idiploma eyo. Kali kobe ni degree in food, in hotel management. Kuli zienizio zibe backup. Because once utangi kolola, yes, obe ni passion eyo. But do you know any other thing? That's why onyole izi jobs, unyala kuba ne skill, but obe ne education background dave. Chigira wasoma da. Omanyi da. Omanyi gabe a lot of things happen mu kitchen, no? Onyole kuli rubao rukukara zinguza. Kobe ni rubao rwa color green, ruziza ne different fruits. Kobe ni rubao rwa color white, ruziza na fish, rwene okala fish. Kobe ni rubao rwa color red, rwene ni rw'inyama. Ba niba wasoma da, ibe urabukuranga za haro rubao, wenya uzia kukala bitunguru bibyo, odeka za, omanyi izo zote dane. Nomanyi zienizio, ina avoid izi food poison, or rather iyo kuchanganyika. Na abandu batheri, uratumikira abandu bala batheri bindu fulani, vegetarians. Sasa with that, especially no mundu yenya azie mu kitchen, endahisamu ya hoteli, genyekana amanye ebindu ebyo. Mubetsanga abo nenda career mentorship nende, yaani, bandu benyanga manya mundu yenya khukhola ikosi fulani. Mubetsakho nende buyangu bwene, maybe bu khumentor bandu, shichira matukhu malala okhulola tsa mwibuli aboli ndi yenya mwana we abe musikali, ni mwana we maybe shi yenyakho busikali ta, no shi khali bwongo bubuli khuyimbawo tawe. Abo nende awo, nolomaloma khuli khuba onyala khubola khuri, niba khandi muli nende mentorship program yeneyo khu bana bano, career fair, mwibola career fair. Do you plan for some khu bana Baluya? Kunyi, ndabanga kuya bana Barusha dave, navuza nda attend. In fact, I'm a career coach, yes, and a career mentor at the same time. Na sasa ni bulayi abana Barusha bamanye, genyekana kube niyo coaching. Abibuli bamanye, unyala kulazimisha omwana kwa akole course dave. And that's why abana bala, especially abandu our age, bakola e diploma, degree, babola, "Reka ngole yili, ila bibuli yamba bekererawo." Ku sasa kungole chiange. Change ki mwoyo kukwenyanga. Sasa ko kungole chiange. Sasa genyekana abibuli bamanye, listen to your children. Huliza abana bao babola ki. Na ki cha babe nacho mwoyo. And also, iyo mentorship, genyekana kunyi kula Barusha kutuli ichoba all professional, kuzi choba kumanya bandu. Not just we are talking of lawyers, we are talking of doctors, we are talking of, you know, abandu bandi, no, kali abigizi mu zi international school, babemu. You know, so that kali noba omwigizi, utasoberanga obwigizi, oh, nimba omwigizi, zizuliza omwigizi wawe primary. Genyekana mbenze niba ninze nomwigizi, ohenze imbere. What if nziza kwigiza Abasongo Lusongo? Kwanje unyala kuja kwigiza Abasongo Lusongo? Shi khale banyola batangaza khu mitandao khunde teacher of nini? Luswahili. Kandi Oluswahili kandi za, abingi kandi benya bamanye mother tongue, oziza kandi obe za omwigizi Olulogoli kandi. Nomanyikho nende mundu yenya khwekitsa Oluluya basi. Omanyile tsa mwana titi yalala bana mwekitsa Luluya. Kho bindu biene biriho. Kwizi mentorship izi, zi programs zibeho kunyala kutangiza, ana kunyala kuweka highlight on it a lot. Kobola bandu, this is happening. Kobola bandu, so unyala ku prepare for the market. Kobola bandu, so unyala kuyinzira on that global platform. Oba marketable. Kundola kuli mu Kenya muno, most baziza mu hospitality, baziza Utalii, but not just Utalii, kobe na Impact Chef, kobe na hizi shule zingine like Boma, kobe nizi skuli zinyingi, kobe na Nairobi Institute, abandu bigayo. Biga obodeki kabisa kandi. Nga nde munaruma CV, munaruma CV, muhenza waruli nomba, shichira onyala khunyola mundu aruli manya khuli Shigalagala, muhenza khandi mutsi bindu biene nomanye mundu experience ne experience. Shichira babola ndi khandi ohenza khusikulu mundu aruli. Babola khandi niwenya khukhola media, babola nokharuli Kenya Mass, shi no media ta. Munye khandi betsa nende mwima kuno. Kale kwala nazyo, but nowadays no. In fact, nebi TVET ni TVET, kuli Sigalagala it's a TVET. Ku kali mundu natuli mu TVET abe na higher chance. Chances zibe higher than omundu atuli University of Nairobi. Because TVETs right now bahebwa first priority because of the practicals involved. Hands-on experience, CBC. Manyi CBC eziza paka mu college. CBC mba yaletse nile tu, bachenge tsa lira. Shi yale khale, shi mwana batsa khale. Ndana bili sad. Yes. Bachenge, shandola bachenge, bari kosi kario, mbarakho nokhutsitsa imbeli mumakhuba. Yes. Sasa ninzi za kumaliza. Za kumaliza. Ambe na YouTube channel ilangwa Conversation with Angie the HR. Subscribe, like. Mbe ni channel balanga Conversation with Angie the HR YouTube channel. Karibu sana, musubscribe, mulike, share. Komolome, it's conversations. It's conversation kwizia kobe naziezi. Yes. Conversation. Ni tsi social media tsi mundu anyala khunyolakhu, tsi site tsi mundu anyala khunyolakhu tsikasi genuine tsirena, nomala lero? The first one for international, ndabola LinkedIn. LinkedIn is very active. Ni lene irakushira kali Canada, Dubai, Qatar. Local kolola Fuzu, Fuzu kali manyi HR wene ira, kobe na BrighterMonday, very confirmed. Tech. Outsourcing ama outsourcing firm. Yes. So kobanize hizo mbili ni legit zienda amana. Fuzu, Brighter Monday, Career Points, jobs.com. Izindi zio ndabora manyi burayi dani, sijainteract nazo. Hizo ngiri kuinteract nazo, navuzwa zibagi izi zibe genuine, zibe legit. Nakhawulira mukhana yanabola, mukhana alomaloma Lusungu sana, mwana yalia Lusungu, abolere khumakhuwa kokhuhandika amakhuwa ke CV, abolanga, ni shikenya witsulitse bandu balanganga referees khu CV yoyo tawe. Kho ndachire khwenya khwekhubola oli nono kabetsa kari? Ni true, especially with saa hii, kumanyi kuve na Data Protection Act. Kunyala kubika zinamba zia referee hara dawe. Unyala kubika mita, yes. So the madam said, wika mita, but utabika zinamba da. Chigira abandu barabakobera. Yani confirming da, nyanga confirm tsa Muluya, Oluluya wawulilanga. Yani obola nobisha khu referee, mubule khubikakho inamba, HR aratsa khupenalize ta. Akupenalize da. Sineretsa yoyo ni yoyo alakhola, alakhaba khuleyi. Igasi. Sasa ku CV, let's say wakobora wakora Weston Hotel. All I have to do ni kukubira Weston HR nikumuteva. 'Cause nakunyi lazima kokore referee kunangwa onyore igasi. Mpaka kokore referee. Muhulira kweli, waba nokholakhola tsa mubaya nopara olanyola ekasi ya wundi. Murende wanje ne HR wenoyo. Babola shina, babola referee. Reference check. Reference check. Benya bacheke bamanye irecord yiyo ibola iri. Irecord yiyo ibola iri. Kho obola si lazima mundu abe ni mireka nako. Si lazima uhandike meta ago dawe. And that's why izi CV zindi omundu amahandika "referee provided upon request". So nimbe sure muziza nomundu, kumura mbola kakutumirize referees izio. Iyo muko sure muziza to the final stage. But in between HR profession or HR operations, muzi operations yetu before kumove to that level ya kukubira informal, makoranga informal reference check. Informal nokobola zabada mbeda, hani CV dabola beda ha, abendi. Yeah. Yeah. Huyo ni mulevi, huyo ni mulevi. Bandu benya abandu barevi ko gasi daya. Barusha rechikunywa. Muleshe khung'wa mutindi, mwacha nere ekasi ni ekasi. Nere ekasi ni ekasi. Makhuwa kamalwa khukasi babola HR alakhuhenzakho tsa. Sasa confirm uri, muna, chichira ninze nilola nitsa mu interview sana ni nisiaka esuti. By the way, wenye mbola khandi ata yematanga. Chira ata khandi babolanga, khuli enze sayi nondeba CV yanje. My CV is not detailed sana, khunyala khubola ati ndi ne tsidegree manya musini ta. Lakini nombera ikamera ombola operator niiwe nende mundu ali nende CV tsi detailed. By the way, mumanyi muhenza khuli CV and experience? Chira CV sometimes babola ichinga tsa Lusungu. Ala experience. But CV, CV ni, ni ive kwa paper. Oh, yani ive in soft copy. Ku sasa kanyi ni utave ni degree, whatever, but uve niyo experience, ugivikihara. Genekana ugivike hara. And today si tuliambiwa maneno ya CV? You saw, umeona vile CV ya huyo lady yari ndambi. Vika vindu ivyo hara. Ibetsa indambi makhandi mundu akaya, wundi akhukaya ndi is equal more than two pages. Yani khukholwe ndi kabisa sasa. You, eve detail what you want. Siro ambore CV ni ive. Nikishika CV genyekana eve 100% ive. Kizungu, yaani English. Ukijaza kizungu mingi ambayo si wewe. Itaonekana tu it won't speak about you. And that's why even utahandichi obora ati omundu wi degree naye ahandichi. And that's why the reason ozi mu interview no mundu wi degree abe ni interview, there's something dakorora. The fact that obe mu shortlist imaanisha HR yenya kumanya more about you. So the fact that obe mu shortlist, utahenza abandu bandi sijui babe ni masters, PhD, degree, ive wehenze. Khuqualify khutsa. Mutsatsa undi khuba mulanga Jalango. Nasomakho story ya Jalango yabola ndi yeye aliitwa wakasema watu wa degree waende huko, watu wa diploma waende huko. Naye yabula degree lakini yatsitsanga tsa, wabola tsa ndi yatsitsanga. Ecourage iri allowed. Ne courage inyala khukhonya nomba shichira abola yakhola ari mana anyola ekasi. So I don't know niba khandi mwenye mubetsakho nende tsienyu tsia khukhunga bandu, tsia khusieve. Ni toto kabetsa katoto mwenyanga nomba mubetsa tsa for the sake of paper. We, sometimes niyo kusieve to understand icourage yo mundu na kujiamini. Unajiamini tu. Of course that inaweza tokea kama something like integrity, ogada, you know, nakogada wenisi, unless Jalango was in the process yokumaliza degree. Sasa kwa genya kunzi hara nguzu mbe year 3, year 2, anoho nilidrop out. But niyo. Shindu shinyala khu affect shichira ni integrity ukati shindu khuranga. Ala. Sasa kenyekana ugateta, kenyekana ubole za kuli kali. So sometimes yes, nakobola you are being go-getter, being out there, but inyala ku work out against you kandi nukisipochunga. Sasa khurula e degree course, by the way degree ifwana khandi nyola ke khubola ndi ndi bakhurebe wamanya khwambitsa e camera, wamanya khwambitsa e camera witse bakhole witse. Utsiri mukelekhe ulolotokha ena. Ndi toto namanya ta ne nyala khweka. Sasa Uyana ni integrity khandi. Ugada. Sasa Ola nokaritsa wakugada. Nokaritsa wakugada no. Wakugada. Nikhubola ndi ibe ni chef mangobole, hobeda ho prepare for me favorite dish. Yu ombe zi recipe eyo in mind. Ulabola, favorite dish yange ni Caesar salad, mangola ndi, ngola ndi, ngola ndi. But mundu mubole kai kali favorite si kamanyi mba. Sula ano munda kole nombela i Caesar salad, obola za wi. Caesar ndaulila Caesar ngoto kali nda na makasi. Akali manyi Caesar salad. Sisa na makasi. Ndi bola khusumbu mutse bolanga kenya su chef su shina. Nayo kati. We can tell during the interview process if you really know, numanyi cho wola, do you know, nutamanyi kandi kuramanya busa. Yako ni mekitso malayi sana khuba bandu ba HR nokhaba ikasi. Osomekho kabiri kaba ka khulondekhana nende ka mukhana weru, mukhana mulayi khurula ibulu ya mukana Murogori. Akubola mangana samu sana, mangana malayi sana. Mangana genago gosi uraba nokanyola tsa. Lekha ngalushe muluyia sasa. Makhuba kenako kosi uraba nokanyolanga khu Ulala TV. Station yonyene ibulu ikhuleranga makhuba kosi kaukhana kaukhana muluyia lulwo. Muluyia lulwo yayanza. Nikhumalanga nikhushimalanga khwenya khumanye ndi, khu upande bwa HR undi nangwa. Itukha abundu bakhubola how much, uboli uchenda nende worth, your worthiness kenya uchende nayo. Itukha abundu bakhureba, do you have a question for us? Do you have a question for us? Enao oranga ori? Actually, nze ma ndagilungana sana simbola ndio. Cause no wola, do you have a question? Mundu mabola no. Ma nze mandeba, nze personally mangotebe, what question do you have? You see the difference? What question do you have? For me. What question do you have for me? No wola, do you have a question? Mundu alabola no. What question do you have for me? Nende, do you have a question? Ni tofauti, ni very tofauti. Sasa ningoteba, what question do you have for me? Uraganagana. Uraganagana and I want to engage your mind. Neno uganagane. Neno ucome up with something. That is how kuma kufunga interview ndio. Sasa notebi ndio, abingi mabateba, how soon will I hear from you? But you see, nutatebi ndio uyabola kuda. Ano ho ndarateba za. Yeah, mostly inakuwanga hiyo. How soon? Soon, ama what is the next, yani, khwakharula khutsa khuri next station, shichira mula recruitment khandi ibetsa nende tsi process. Ibetsa nende tsi process mpaka tsine tsiranokho kenya umanye khwakharula ano khutsa khuri. Lakini gani? Notebi kuli, what question do you have for me? No, mandeba ndio. Omundu amatebe, how soon will I hear from you? How soon do you need this position to be filled? Yani, basically, bena barore what is next. How long? Yenya tsa yipanje mapema kho amanye ndi ayu, nonya mundu nabola ndi mundu aboli yandi oreba ati, how long have you been advertising for this position? Yani nolunoshina lu mwakhatangasa mukhaba mundu khulunoshina? Yani mara kenya abe niwe ureba nende kabola khureba. Kenyekana otebe amateba yenye ina engage your akili, ina engage your mind, to be smart. Kenya ube smart. Nikhumalanga kabisa, shina shia mundu kenya abule khukholakho mu interview? Mu interview nuzi, urelaxe. Sometimes abandu ma uzi mu interview una wasiwasi wingi. Umanyite lakini yani uyibeleleza lakini si atu. Niwakwibila, niwibili, relax, okori smile, nokori smile itakuja. Itarudi ino. Ube defensive no wikandi. So kenyekana wikale za, mostly mokole amakono ndi. Na naba ni mukana noho lady, ubeke bag za hasi on your. Bakhana bahulira kweli, bakhana bahulira kweli, ubeshe bag hasi. Uzi wikale ubeke bag on your left. Talele bag dawe. Bandu mabaza babe ni bag bakugelela so mwana. Most of the time mamba mbola beke bag yelo hasi. Left is better than right. Cause urabola kandi ubeke hasi abeka za, mamba mbola abeke on your left. That way uko na your hands, makono gogo gabe free ku demonstrate wenya okole kindu, wenya umaanishe ndi sasa obe free kokola again awo. So yeah, so one of those is nuzi obeke. And then norora interview bakobola, "Can you speak up?" Geriza speak up. Sometimes obola omundu, "I can't hear." Adu nakora omunwa. Bana bakhana bakhola bara bati. Nakuduna. Even men, abasaza kandi bakoraza ndi badunaza. Sumanya barusha babe nendo, babe netemba. Ano ibo manyimba. Babita Abakisii. Anyway, shikhola khumakhuba ka Bakisii ta, lakini kabola ya katoto babola babetsa nende tsitembe, nombola khalomolome khabola. Yani mulayi ne ekasi yeneyo, akhabola khali onyala khuba ne ekasi yeneyo. Lakini kosi kario nokhaba ekasi, lazima wikhotse. Shindu shimulayi kenya abuli khukholakho. Utamoloma bubi huwatura dawe. Utabola, oh, bandu bara kwanza baisina bandu abo, bandu abo ninzagana nabo, oh. Usichome, usichome, usichome. Luwatu bakoteba, "Why did you leave?" Unyala kubola the contract iliisha, simple ndio contract yafwa. But watanga bola, oh, bandu abo, oh, bakokolize gasi reka. Bandu abo kali batunga mba, bandu abo kwanza supervisor ndalangwa, budhu, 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 kesogote, oh, mubi sana. Sasa utamoroma kwa gena ago dawe. Utsiritsa ni khandi kali mape oboletsa. Niko khurebe. Onyala khurebe, how do you manage? Yani okhola uri nishindu balanga redundancy? Shindu shikhuranga ni wenya khunyola mundu redundancy, umupanga uri? Shichira umanye ulolakho tsa bandu balala as young as you are, unyola bakhwisia khandi redundancy letter khuranga. Sasa how do you handle such? Khandi kenya bano khola shi? Ama what is the right procedure? Procedure ya redundancy ebe mu Employment Act, I think section 40, ime-explain burahi. No, so redundancy no mundu dabe. Redundancy ni position. Yes, no mundu dabe. We are declaring the position of driver redundant. Ebolaho. Ama. Sasa no mundu, I'm not declaring Titi redundant. I am declaring position of a driver. So one thing, once you realize i company ekutumikira driver dabe, nowadays kutumikira Uber, kendeke, kendeke, urazia urahandika ebarua ku Labour. Ubabole, sasa be ni zi position, position ena declare redundant. E position ni ya driver. Urandike ebarua izie ku Labour. Labour bata receive wa stamp. Wirane nayo, muhandike e memo ku all the staff. Mubole kuna positions will be declared redundant. Ibetsa nende specific times? It depends. No, hakuna specific time. It depends with the position. Ola, it is the position. It is not the person. Sasa waka make it clear, bandu watakuwa declared redundant. I think the other day mwakorora Standard, babora bara declare redundant. Babora mita da. Sale tsa noli mu kabetsa. So fande mabore, after one month wamepeana notice ya one month, staff wanajua kutakuwa na redundant. Right now, staff wa Standard Media bakomanya kwenya redundant. Mama batangiri bora, oh, manyi positions zibeza redundant, zenye zitakuwa declared redundant, let's say ni receptionist. So all receptionists, sasa maba ni ibe, so I want you to understand what I'm trying to drive home. It is the position. Position, si ati mundu tu. No mundu dawe, it is the position. Obehe niyo position, anyala kuba mundu young person, anyala kuba an old person, anyala kuba middle person, middle age. Ni position. Ne position yene babolanga khandi obe nurura redundancy, ne khandi shikenya khandi company ene ikhulilekho ne khandi ihandika mundu mu that capacity ta. For a year. Inyala kuhandika after one year. After one year. After one year inakuhandika. But hiyo position, si muli declare driver redundant, mutaandika driver kandi daye. Muramenya maybe 2 years, 3 years, ma mwinzulize, ah, enyewe kuli, we need now a driver. Ma mute. But not immediate. Nikhumalanga, shichira ndola ena ni, nikhumalanga bolakho ba lweli lukhola shindu nende khandi niba kumushirire lweli lukhola mundu anyala khunyola. Mbe mu Facebook, okay, reka mboe TikTok and LinkedIn. Mbe mu LinkedIn nangwa Angela Mwenderani, LinkedIn. Mbe mu TikTok @AngelaMwenderani. We talk about these professional HR issues, yeah. Yes. Oyo ni Angela Mwenderani abolanga, they talk more about issues za HR. Kho noli yaho niba omundu Muluya, okhutsa nende lirebo liosi liosi khumakhuba ka HR, obe nomukhabanga abolamo kano khu TikTok eyo. Kosi kario, ebe ne Bulala TV khu Bana Baluya, orio sana khubuyangu bwobwo, orio sana khupamba makala, babola makala yetu ya khu Bana Baluya. Khurula pande bwa Westlands, Nairobi ano, lira lianje unanga Jesse Asutsa Tetei.